Ti me lek tsotsot y lek xana' k'usi chapas ta jujun sob k'alal lajulove, xana' k'usi chapas, xana' k'u x'elan chabat ta a'mtel, xana' k'u x'elan chave'e. Ja' no'ox ta skoj ti oy jchinamtike. Yu'un li jchinamtike ja' tspas skotol ta sventa k'u x'elan chbak' jk'omtik, chbak' kakantik, k'u x'elan chijlo'ilajutik, k'u x'elan xu' ta jpasilantik ti k'usi jna'ojtik xa ono'ox spasel tale. Ja' ta skoj ti jchinamtike. Ta jchinamtike xu' ep k'usi jnak'tik, ep k'usi jchantik yu'un, ven ep k'usi oy ti te oy ta joltik ti xtun ku'untik ta jujun k'ak'al k'alal li' oyutik ta sba banamile. Pero ma'uk no'ox te k'alal xpaj stu li jchinamtike. Oy ta sba jvideo laj jlo'ilta ti laj kal ta sventa k'u yu'un un oy más bijik ta k'elel yilel yantik cristianoetike, k'u yu'un yantik más xtoyik batele. ¿Me ja' ta skoj ti tsotsilutike, me ja' ta skoj yu'un muyuk jbijiltike? O xu' jak'be jbatik noxtok un, oy yik'al jelel jchinamtik jchi'uktik li xchi'uk yantik cristianoetike. Y ma'uk, ta skoj li jchinamtike ko'ol xchi'ukik li boch'otik bijik ele, li boch'otik muk'tikil jk'ulejetik ta orae. Ko'ol li k'u x'elan oy li jchinamtike. Ti me ko'ol oy k'u x'elan li jchinamtik un cha'e, ¿k'u yu'un un ti muyuk bijutik ta k'elel yilele, k'u yu'un ti xkom k'u x'elan ta jnoptik ta sventa li kuxlejal li ku'untike? Oy razonetik un yu'un muyuk ta jpastik el jech ek un li k'u x'elan tspasik li stukik li boch'otik más chbijubik batel xchukike, boch'otik spasanojik tal skotol un li k'usitik ta jtunestik ta ora ti oy bayetik chijlabajutik jchuktike. Jelel k'u x'elan ti xkuxlejal ta xich'ik batele. Ma'uk k'u'uk no'ox x'elan xch'ayik sk'ak'alik k'u cha'al laj kaltik ta jten ti ta jt'untik k'usi jna'tik stunesel ek li ach' tecnologíae. Pero sventa no'ox ta jch'ayilantik ko'ontontik en vez de que jt'untik k'usi xu' k'usi xak'butik jchantik, sventa xijbijubutik batel más. Ja' razón ta jk'an ta jlo'iltajutuk ta sventa k'usitik sta jpastik, sventa xlekum batel más jnopbentik, jeltik batel más li k'u x'elan jkuxlejaltike. Y ma'uk no'ox sbeneficioal ta sventa ti yu'un chabijub más o chjel jutuk más anopben. Yantik sbeneficioal xu' skolta ta sventa li achinam y jech muk' toj aniluk xch'ay anopben k'alal ta x'ech' el batel li kabilaltike. Li boch'otik ja' ya'mtelik sk'elik k'u x'elan ch-abtej li jchinamtike, oy jayebuk consejoetik cha'ik k'usitik sk'an ta jpastik, k'u che'el más lek chbijum batel, más lek ep k'usi jna'tik, ep k'usi ta jnoptik jchi'uktik li jchinamtike. Y jun k'usi tsots sk'oplal sk'elojik ta sventae ja' ti oyuk boch'otik ta jchi'nantik ta lo'il, chalik ta kaxlan k'ope oyuk j'amigotaktik. Ta jk'optike ja' ti oy jchi'iltaktik lek xkik' jbatik jchuktik, kuts' kalalan jbatik. ¿K'u yu'un un? Yu'un me k'ajom atuk te bajalot, muyuk chalok', muyuk chachi'in ta lo'il yantik gente, mu xavil k'u x'elan snop li yantik cristianoe, mu xana' k'u x'elan k'u yu'un ti jech elan skuxlej, jech k'usi ta spas eke. Y k'alal muyuk jech informacionetik ta jkuxlejaltik vaye, k'alal oy k'usi ach' lok' tale mu xu' ku'untik más ta xka'ybetik smelol k'u yu'un jech k'ot ta snopben li jun persona eke. Ja' yu'un tsots sk'oplal ti persa oyuk jchi'iltaktik ta lo'il, jsa'ilantik j'amigotaktik, muk jtuktikuk te oyutik, muk jtuktikuk xka'y jbatik. Sventa lek cha'ay li jchinamtik, xu' ta sbijub batel más ta sventa. Chibal, tsots k'oplal jpastik ejercicio. Vu'utik li tsotsilutike o mayoría toe ta x'abtej to ta te'tik. Entonces ma'uk toj tsots ta pasel li vay ejercicio, persa chijxanov, persa tsots chijbak'un, pero muk jkotoltikuk xa jech. Oy jayibikuk ti jechel te xa no'ox chotolik ta x'abtejik ta jun oficina o k'un xa li yabtelik, mu xko'laj k'u cha'al ta le' olon tal ti oy kuch si', oy ak'in, oy skotol k'usiuk yantik, oy ts'un chom skotol. Ma' xko'laj jech li jkuxlejtik ta orae. Y ja' yu'un tsots k'oplal ti tsk'an ta jpastik ejercicio, sventa xkuxet yo'nton ek li lek oy li jchinamtike, jal xu' yu'un más ta snop. Y ma'uk no'ox jun bajal batel xchuk li k'u x'elan xkuxlejal muyem tal li jun tsotsile. Yoxibal, tsots sk'oplal tsk'an ta jchanilantik k'usitik ach'. Ma'uk no'ox li k'usitik xkojtikintik xa ono'oxe. Tsots sk'oplal tsk'an oyuk k'usi ti mu jna'tik spasel ta jech'el oe y jchantik xchanel ta sventa k'u x'elan ta utel. Jun ejemplo ta xalik li boch'otik sna'ik stijel instrumentoetike, boch'o tspasik músicae, más ep parteetik ta xchinab ti ta x'abtej k'alal ta stijik jun instrumento y chk'ejinike. Entonces oy más capacidad xu' ta spasik razonar. Pero xu' xkaltik: A bueno, vu'une jna' stijel jun instrumento, vu'une jna' xik'ejin. Pero ma'uk no'ox te k'alal chpaj ta sventa li músicae. Ep boch'o ti kilanoj ti sna'ik stijel, ven k'upilik sba tstijik li instrumentoetike. Pero oy jun parte ti descuidado yu'unik ta sventa ti mu'yuk stuk'ulanojike. Ja' li teoría. Xu' xajak'be k'u x'elan ta utel, k'usi sbi, k'usi smelol skotol li k'usi tspasike. Y oy mu sna'ik xcholel k'u x'elan oy ta sventa li teoría ta sventa músicae. Entonces tsots k'oplal me xana' stijele, chano noxtok li teoría para que jech más ep parteetik ta achinam ch-abtej. Y más tsjel batel snopbenal, ma'uk no'ox jun k'u x'elan bajalot batel achi'uk li k'u x'elan no'ox ak'eloj tal. Chachan stijel li música. Y ma'uk no'ox ta música, ep k'usitik xu' jchantik me ta jpastik leer junuk bun. Yek'aj problematike mu'yuk boch'o sts'inta ep bunetik ta jk'optik. Y oy mu xka'itik lek un li kaxlan k'op k'u chel laj kalilan xe'ox tale. Pero ti boch'o, ti jayibutik jna'tik ya'el yaptael li kaxlan k'ope, kaptatik libroetik, jchantik k'usi ach', jchantik k'usitik ti mu jna'tik, mu xkotkintik to'oxe. K'u chel jun ejemplo chka'oxuk ta sventa li bu'un para ke ta jmuyesan tal li videotake, mu'yuk bu li'ayan ta kurso, mu'yuk bu laj kich'an klaseetik ta sventa especializadoetik ta k'u xel edición, ta jt'un batel jtuk. Más lek jchantik un ti oyuk boch'o lek cha'kutik klasee. Pero ta jchan el ek k'u x'elan xu' ta utel. Y ja' jech k'unk'un ach' k'usitik ta jtaantik batel. Y k'alal oy ta ko'ntontik ta jk'an ta jamtik el más jnopbentike, bu jtatik li informacione, oy ep boch'o xu' ta skoltotik. Y me oy k'usitik ep más ta jchantik batele, chjam el más jnopbentik. Y ma'uk toj k'unutik ta lo'lael k'alal oy k'usi chop no, k'usi chk'ixtik ak'betal ji'i, sino ke chanuk me melel xana' o ji'i. Entonces ja' tsots sk'oplal ti oyuk k'usi jchanilantik ach' ta jujutene, ti mu ja'uk te no'ox jpat ko'ntontik ta k'usi xkotkintik xe'ox batele, sino ke yantik jeltik batel li k'usitik xkotkintik ele. Xchanibal, jk'eltik k'usi ta jtun ta jleestik. Porke ta k'usi ta jtun ta jleestik noxtoke xu' jkutz'intatik li jnopbentik. No ben xa xka'etik li ach'ieletike más tsots sk'oplal yu'un srefresco, sabritas, kotol k'usi chucherietik, ti ja' más tsots sk'oplal xa yu'une. Y tsk'an tsots sk'oplal para ke lek oy li jnopbentik y jal oy xkuxlejal, muk' toj aniluk chch'ay jnopbentik me lijmalibutik, me kiltik to ta jsatik, jtatik epal jabilale. Ke lekuk jtuntik sat te'etik, jtuntik itajetik. Li jchi'iltaktike no'ox xa yek, pero ach' ch'ieletike oy tsbajik xa li itajetik, li sat te'etike. Y ja' tsots sk'oplal ta sventa k'u che lek xkuxet yo'nton, lek oy yip stsatsal li jchinamtik k'u sjalil li oyotik ta sba banamil. Sbo'obal, jchantik spasel ta mantal o spasel kontrolar li slo'il jol ko'ntontike. Ta skoj slo'il jol ko'ntontike ta jkutz'intatik li jchinamtike. Me ech'em xkat ko'ntontik, me ech'em xlo'ilaj ko'ntontik ta skoj k'u x'elan xkuxlej kutz' kalaltik, k'u x'elan abul sba jun jchi'iltik, mu'yuk be'el, yu mu'yuk k'usi oy ku'un skotole, me ja' a te batem ko'ntontik o jchuk'tike, tsutz'intabutik li jnopbentike. Hasta el punto de ke xu' xijpasutik ta chubaj chuk'tik ti me ja' kak'oj o ta ko'ntontik li slo'il ko'ntontik y mu'yuk ta jt'untik solucionetik ta sventae. Me ja' kak'oj ta ko'ntontik oe, ta sutz'intabutik jnopbentik o. Y ja' yo' k'alal oy k'usi chkixtik albel tal ta skoj oy slo'il abonton, ta skoj oy k'usi oy ta anopben, ti ma'uk chavak' ta abonton k'usitik oy ta akuxlejal ta ore, oy jutukuk k'usi xtal lo'laele, anil chatsak, anil chach'un, mu'yuk xa chanop ta k'usi yan. Yu'un abak'oj abonton ti ja' ta k'usitik chopole. Ja' yu'un tsots sk'oplal tsk'an ta jna'tik spasel kontrolar li slo'il ko'ntontik ta sventa k'usitik chk'otan ta pasel ta jkuxlejaltike. Y slajem li k'usi ben tsots sk'oplal yu'un ta xalik li boch'o chchanik k'u x'elan xkuxlej li jchinamtikeke, tsk'an lek chijbayutik. Ti lek albil k'u sjalil tsk'an chijbayutik ta ak'ubaltike ja' baxkin hora tsk'an chijbayutik. Boch'o mu xa' lek li jk'optike, 8 horas tsk'an chijbayutik ta ak'ubal, para ke jech lek xkuxet yo'nton li jchinamtik ta sakun y xbu' yu'un ch'abtej k'u x'elan normalmente tsk'an ta x'abtej li jun jchinamtik ta jujuntik k'ak'al. Skotol li k'usi laj kalboxuk li'e ma'uk toj yan to sba yu'un ep k'usi ach' man conocimiento xu' xtal. Pero me ta jpastik llevar ta jkuxlejtik o ta jpasilantik batel jujun k'ak'al skotol li k'usi laj kal li'e, xu' chjel el jutuk más li jnopbentike yu'un para ke xka'ybetik smelol y jch'untik k'usitik lekik a'yejetik o jt'untik yantik smelol li kuxlejale. Tsk'an ba'el chijlikutik ta jchinamtik. Me oy lek skuxlejal jchinamtik, me lek oy jnopbentike, ta xbu' ku'untik ma'uk no'ox jun bu ta jpat ko'ntontik, ma'uk no'ox jun bu k'usi jch'unojtik batel. Ja' yu'un jchi'iltak, me oy stu aba'ik skotol li k'usi laj jlo'eltaboxuk li'e, ta jk'an ke tunukuk batel ta akuxlejalik, y jeltik el batel li jnopbentike, jeltik el li jtalelaltike. Me te kuxulutik yan buelta ta semana ta jmuyes yan video, ta jlo'eltatik yan k'usi ta sventa jkuxlejaltik noxto. Me oy stu aba'ik skotol k'usi laj kale, pasabaik suscribir ta jkanal, ak'bik jun like, y li' no'ox ta jkomtsan yan buelta jredes sociales para ke xapasik jun seguir batel. Me oy k'usi tsk'an lo'eltael chaba'ik, yan buelta chkalboxuk, pasbikun sugerir temas para ke jechuk jchapan jba ta jt'untik información ke ta melel oy stu, ke ja' lekik li informacione, y jech ta jkolta jba ta jkotoltik. Me te kuxulutik, jk'el jbatik ta yan buelta.